One, two. Ekwe, awa, jouj maroñ ke kōj jutak ippān doon. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jino iien prayer meeting in ad wōj ippān doon, jenaaj riit jān Jeremaia 14 jebta. Jeremaia 14. Jenaaj riit ippān doon, ej ba, Irooj ear ba ñan eō kōn iien det eo. Juda ej armej ro ie rej babu ioon bwidej kōn aer būroṃōj, im Jerusalem ej akweḷap kōn jipañ. Ri ṃweiie ro rej jilkinḷọk ri jerbal ro aer bwe ren kappukottok dān. Rej ilọk ñan aebōj ko ak rejjab ellolo dān. Rej rọọltok ak ejjeḷọk kobban nien dān ko aer. Rej kalbubuuk mejaer kōn aer ebbeer im pok. Erup būruon kōn ri lale jikin kallib ko. Rej kalbubuuk mejaer kōnke ejjeḷọk wōt im elukkuun ṃōrā bwidej. Kokōrā deer eo ej joḷọk koon eo nejin ej kab ḷotak im etal jāne kōn an ejjeḷọk wūjooj ilo meḷaaj ko. Donkey ko rawiia rej jutak im ikkijeḷọk āinwōt kidu awiia ko jet. Mejaer kōn an ejjeḷọk kijeer. Armej ro doō rej kūr ñan eō im ba, Meñe jerọwiwi ko am rej liaakḷọk kōm, ak kwōn jipañ kōm, O Irooj, āinwōt aṃ kar kalliṃur. Elōñ alen kōm ar ilọk jān eok, im bar jerọwiwi ṇae eok. Kwe wōt kwōj an ri Israel kōjatdikdik. Kwe eo kwōj lọmọọren kōm jān jorrāān. Etke kwōj āinwōt juon ruwamāejet ilo aelōñ in am? Etke kwōj āinwōt juon armej eo ej ilbōk, im āinwōt juon ri tariṇae eo ejjeḷọk an maroñ in jipañ? Eṃool, Irooj, kwōj pād ippām, kōmij ro dooṃ, kwōn jab joḷọk kōm. Irooj ej ba kōn armej rein, Mejjeḷọk er ko jān eō, im rejjab kōṇaan irooj ioer make. Kōn men in, ejjab buñbūruō ippāer. Inaaj keememej bōd ko raar kōṃṃani, im kajeik er kōn jerọwiwi ko aer. Irooj ear ba ñan eō, Kwōn jab kajjitōk bwe in jipañ armej rein. Meñe rej jitlọk, ak ij jāmin eọroñ er. Meñe rej katok kōn men ko rej tili im ajitok wiit in joortak ko ñan eō, ak ij jāmin buñbūruō ippāer. Inaaj ṃan er ilo tariṇae, im ñūta, im nañinmej. Innām iar ba, Irooj Anij, kwōjeḷā bwe ri kanaan ro rej jiroñ armej ro ke enaaj ejjeḷọk tariṇae im ñūta. Rej kōṃṃan āindein kōnke rej ba kwaar kalliṃur bwe enaaj wōr wōt aenōṃṃan ioon āneem. Irooj ear uwaak im ba, Ri kanaan ro rej kōnono riab ilo eta, iar jab jilkinḷọk er, iar jab jiroñ er kōn men ko ren kōṃṃani. Iar jab kōnono ippāer ñan jidik. Rej kwaḷọk ñan koṃ kanaan ko rewaan, ko rej make kini. Vision ko rej kōnnaan kaki rejjab jān eō. Ña Irooj ij jiroñ koṃ men eo inaaj kōṃṃane ñan ri kanaan rein iar jab jilkinḷọk er, ak rej kōnono ilo eta im ba, Tariṇae im ñūta rej jāmin buñut ānin. Inaaj ṃan er kōn tariṇae kab kwōle, inaaj barāinwōt ṃan armej ro raar roñjaki naan kein. Naaj joḷọk ānbwinnier im ejjeḷọk en enaaj kalbwin er. Meñe En toor meja kōn dānnin kōmjaaḷaḷ raan im boñ. En jab bōjrak aō jañ, kōnke armej ro aō eḷap aer kinejnej im relukkuun metak. Ñe ij etal ilo meḷaaj ko, ij lo ānbwinnin armej ro raar mej ilo tariṇae. Ñe ij deḷọñḷọk jikin kweilọk ko, ij lo bwe armej ro rekwōle im reitan mej. Ri kanaan ro im priest ro rej jerbal wōt, ak rejaje ta eo rej kōṃṃane. Irooj, kwōj lukkuun joḷọk Juda ke? Kwōj dike ri Zaion ke? Etke kwaar kanooj kōm im kōm ban ājmour? Kōm ar pukot aenōṃṃan, ak ejjeḷọk men in eṃṃan ear waḷọk. Kōm ar kōjatdikdik bwe kwōnaaj kar keājmour kōm, ijoke kwaar kōlōḷñọñ kōm. Irooj, kōm ar jerọwiwi ṇae eok. Kōmij kwaḷọk jerọwiwi ko am, kab jerọwiwi ko an ro jiṃṃam. Kwōn keememej kalliṃur ko aṃ, im jab kajekdọọn kōm. Kwōn jab kajook Jerusalem, ijo tūroon eo aṃ aiboojoj ej pād ie. Kwōn kōjparok bujen eo kwaar kōṃṃane ippām, im jab rupe. Ejjeḷọk juon iaan ekjab ko an ri-aelōñ ko emaroñ kōṃṃan bwe en wōt. Mejatoto make eban kōṃṃan bwe en wōtdikdik. O Irooj am Anij, kōm ar likūt am kōjatdikdik ilo kwe, kōnke kwe wōt kwōj kōṃṃan men kein. Wow. Hallelujah. Ijo kwōj jutak ie, wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol Anij ijo kwōj jutak ie. Hallelujah. Kōmij kaṃṃoolol eok. O, koṃṃool Jisōs, kōmij itok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōnke kwōj pād wōt ilo tūroon eo aṃ, kwōj jab oktak. Jibboñōn rainin, ilo am kaṃṃoolol eok, ilo am kautiej eok. O Anij eo me emour, im ebar ejjeḷọk anij ijellọkun. Anij an Ebream, Anij an Aisak, Anij an Jekob, Anij eo emour, kōmij itok im kaṃṃoolol eok kōn juon raan. Hallelujah, koṃṃool kōn juon boñōn eo en jeṃḷọk, kwaar kakiki aenōṃṃan kōm. Kōmij rujḷọk ilo jibboñōn rainin im lo bwe ej juon jibboñōn eo me ekāāl iṃaan mejam. Im kōnke rainin jibboñōn in ekāāl, Irooj, kōmij kōṇaan itok iṃaan mejaṃ im kajjitōk ippaṃ, Jisōs, bwe kwōn bar kakāāl mour kein am. Kakāāl kōm ilo jibboñōn rainin, ilo am itok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn family kein am. Koṃṃool kōn rūkaki rein am. Koṃṃool kōn eklejia kein. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein im kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki. Koṃṃool kōn men otemjej ko me kwōj letok im kōmij jeraaṃṃan kaki. Koṃṃool kōn kōto in me kwaar uuk kōn menwaṃ im kōmij menonoiki. Koṃṃool kōn ṃōkein im kōmij jokwe ie. Koṃṃool kōn wa kein waam. Koṃṃool kōn jerbal kein am. Koṃṃool kōn ajri rein nejim. Koṃṃool kōn men otemjej. Im ilo jibboñōn rainin kōmij itok im kaṃṃoolol eok. Eutiej etaṃ, ebar ejjeḷọk āt ijellọkūṃ. Āt eo me ej ba, Ña ij Ña eo, im ña ij Alpha, ña ij Omega, ña ij jinoin im ña ij jeṃḷọkin. Im kōmij itok ilo am kaṃṃoolol eok. Kōmij itok ilo am kaiboojoj eok. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃadṃōd ilo ad jitōñ rālik, rear, eañ, rak, im kajjitōk ippān Anij bwe en kōtḷọk armej ro an King's. Aiseia 43:5 ej ba, Kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Hallelujah. Ijo kwōj jutak ie, jitōñ north, south im east. Hallelujah. Minister, wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jitōñ community in ilo ad claim e. Hallelujah. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Jisōs. Jibboñōn rainin kōmij jar im kōmij intercede kōn jukjukun pād in, kōmij jar kōn harvest, bwe Irooj, kwōj kōtḷọk armej jān lokjak. Irooj Jisōs, kōmij jar ilo jibboñōn rainin, im errā ippān doon im tōmak bwe Irooj, kwōnaaj kōtḷọk armej rein, ri-Ṃajeḷ rein rej lokjak ilo mour, Irooj Jisōs, kajjojo group in armej rein im rej lokjak ilo mour, Irooj Jisōs. Jibboñōn rainin kōmij jar ilo am kajjitḷọk peim ñan north, im jitōñ north im kajjitōk bwe Irooj, ilo etaṃ kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, kōtḷọk armej rein jān north. Irooj Jisōs, ña ij jar kōn youth rein im rej kōṃṃani crime kein, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn young adult rein, rein im rej pālele waan, Irooj Jisōs, kwōnaaj bōktok er im kajiṃwe mour in pālele kein aer. Ña ij jar kōn jiroñ im likao, ña ij jar kōn lōḷḷap, ḷaḷḷap, rein im rej bōk dānnin kadek kein, rein im rej bōk jikka kein, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj, ilo aer bōki, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren meọ ñan lọñier. O Irooj Jisōs, kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr. Irooj Jisōs, kwōnaaj kōnono ñan er. Eḷaññe kwaar kōjerbal kōm im kwaar bōktok kōm, kwōnaaj barāinwōt bōktok er im kōjerbal er, Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo am kajjitḷọk peim ñan south. South, ij jar im claim eok ilo etan Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, kwōnaaj rōḷọk armej rein, ri-Ṃajeḷ rein ilo south. Irooj, kōmij jar, kōmij intercede kōn south bwe Irooj, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo south. Kōrōḷọk armej rein ilo south. Kōmij jar ro rej go through, Irooj Jisōs, men ko repen, old stronghold kein. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe breakthrough enaaj itok ilo south im kōṃṃan bwe armej rein ren rōḷọk im belong to KC, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin ilo south. East, kōmij jar kōn east im tōmak kōn east bwe Irooj Jisōs, kwōnaaj kōrōḷọk armej rein ilo east. Kwe eo kwōj bōktok armej, ña ij jar bwe Irooj, kwōnaaj kōnono būrueer. Kōṃṃan bwe Irooj, ta kein rej lokjak kaki, ta kein im rej dāpij er ilo mour, Irooj Jisōs, ña ij jar bwe ilo etaṃ kwōnaaj kōrōḷọk er. Kōṃṃan bwe ren rōḷọk im renaaj belong to KC. Kōmij jar im kōmij tōmak kōn East, armej rein ilo East, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōrōḷọk er, kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kajjojo ḷọk peim ñan West im tōmak kōn West bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōrōḷọk armej rein ilo West. Kajjojo group in armej, Irooj Jisōs, rein im rej go through, rein im rej bōk dānnin kadek kein, rein im rej bōk jikka kein, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōrōḷọk er. Kōṃṃan bwe ren rōḷọk jān ta kein rej lokjak kaki ilo mour, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij intercede, kōmij tōmak bwe Irooj kwōnaaj bōktok er, kwōnaaj kōrōḷọk er. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jej ten wōnṃaanḷọk wōt ilo ad jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein kajjojo. Amen. Eñin ej men eo me jej aikuji ilo iien kabuñ kein. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Kōrā in rikaki kwōnaaj itok im wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj ilo ad jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo iien service kein, ilo iien kabuñ kein an ministry, ilo life group, ijoko jabdewōt im jej koba ippān doon ie. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok Anij ḷapḷap, Jemem ej ilañ, ilo am itok bwe kōmin kotak kajjojo iien service kein am. Kōmij jar bwe Anij, Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj itok im kobrak kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn imminene, kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn kōṇaan ko im jeḷā ko am. Ak Anij, kōmin itok kōn juon kōṇaan eo ilo būruōm ilo aṃ naaj itok im kaṃōt kōm. Anij, ña ij jar im ña ij lewōj kajjojo iien service kein am bwe kwōnaaj itok im eṃṃakūt jān bōro ñan bōro, kwōnaaj itok im eṃṃakūt jān jea ñan jea. Anij, ña ij jar im lewōj kajjojo armej rein im rej jino aer itok Anij im rej jañin kar kobatok Anij. Kwe eo kwōnaaj kōnono ilo būrueir Anij im kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar enaaj lead er Anij ñan iaḷ eo Anij kwōj kōṇaan. Ña ij jar im ña ij lewōj kajjojo iien prayer meeting kein am Anij bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj eṃṃakūt. Kōmin itok im eñjake eok ilo kajjojo jibboñ otemjej. Kōmin jab itok im kōṃṃan kōn kōṇaan ko am. Kōmin jab itok im lead kōm make. Ak kōmij badikdik im kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn itok im eṃṃakūt. Lewōj kajjojo iien service kein am ilo Sunday, ilo jibboñ im ilo jota bwe Anij jabdewōt ro renaaj kobatok, renaaj jino deḷọñtok im eñjake kajoor in aṃ. Anij, renaaj itok im experience e Anij, ro im rej jañin Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij renaaj eñjake eok Anij. Kōṃṃan bwe ilo am naaj diwōjḷọk ilo kajjojo iien kein jān ilowaan ṃwiin Anij, kōminaaj deḷọñḷọk ilo kapijuknen ko am Anij im bōkḷọk kajoor in Anij. Kajjojo baaṃle kein am renaaj eñjake ilo kōm. Anij, ña ij jar im lewōj iien service kein an kōrā otemjej. Ilo Taije Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe kōrā ro me rej jañin kar eñjake eok, kōrā ro rein rej jañin kar kōnono kōn lo ko, Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij Jetōb Kwōjarjar enaaj deal ilo būrueir. Rein Anij im epen būrueir, Anij kwōnaaj jino aṃ kōnono ilo būrueir. Anij kōnke eñin ej jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar ilo am aikuj jipañ. Anij kōmij jar bwe Anij en itok im tōl kōm. Lewōj iien service kein an youth rein nejiṃ Anij bwe kwōnaaj tōl er ilo kajjojo iien service kein aer. Anij kwōnaaj lead er im kwōnaaj operate. Anij ña ij jar im lewōj iien service in an young adult. Anij kōṃṃan bwe Anij aolepen young adult rein Anij renaaj eñjake eok Anij. Ña ij jar Irooj Anij im lewōj leader rein Anij bwe Anij ilo an naaj kōnono kōn naan kein aṃ, kajoor eo aṃ enaaj diwōjḷọk jān er Anij. Ña ij jar im lewōj iien service kein an eṃṃaan. Bwe Anij Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj eṃṃakūt. Kwōnaaj eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe bōro kein im rekijñeñe Anij renaaj jino aer peḷḷọk. Ña ij jar Irooj Anij im lewōj kajjojo King's Anij ilo jabdewōt jikin Anij bwe Jetōb Kwōjarjar enaaj eṃṃakūt. Jetōb Kwōjarjar enaaj operate Anij. Kōṃṃan bwe en jab kajoor ko am armej. En jab jeḷā ko am. Ak Anij Jetōb Kwōjarjar eo enaaj eṃṃakūt. Āindein kōmij jar ilo jibboñōn rainin im kūr ñan eok Anij. Āinwōt am kōṃṃane iien jitlọk in am Anij, kwōnaaj letok kajoor ilo ānbwinnim. Kwōnaaj letok kajoor ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Kōṃṃan bwe Anij ta ko retok im kabbweer kōm. Kōmij aikuj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ itok bwe en jipañ kōm ilo iien in me kōmij jitlọk. O Irooj Anij kōmij kūr ñan eok kōnke ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Ilo am tok ilo jibboñ in rainin kōmij kōttāik kōm. Kōnke ejjeḷọk am kajoor im ejjeḷọk am maroñ. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad jar kōn finance. 3.5 ilo Maui, Dallas finance. 30,000 monthly ilo Spring, ilo Dallas, 50 monthly ilo Enid, 30 ilo ñan FIC. Amen. Im kajjojo finance kein an kajjojo extension kein, jen barāinwōt jar kōn finance kein ad kajjojo. Hallelujah. Matu 6:11, letok ñan kijem rainin, Exodus 16:4. Ej ba, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ej ba ilo kajjojo raan armej ro doon ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ in mālejjoñe er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Amen. Jen jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioed bwe Anij en letok ñan kōj bwe jen maroñ in manage finance kein ad. Im jen jar kōn kajjojo finance an eklejia kein. Rūkaki Julia, wōnṃaanḷọk wōt im lead, Minister Julia, wōnṃaanḷọk. Hallelujah. Jouj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj Anij, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein aṃ kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki. Irooj Anij, ilo am itok bwe kōmin ajewōj rein otemjej, Irooj Anij, kajjojo armej, Irooj Anij, rein rej itok im bōktok jeraaṃṃan kein aer im kōṃṃan bwe jerbal in aṃ en kajoor, Irooj Jisōs, ilo aṃ kake ilo jabdewōt wāween. Kōmij kaṃṃoolol kōn rein rej tiljek ilo aer kōṃṃane juon ṃōttan joñoul kein aer. Ña ij jar, Irooj Anij, kōn anjọ ilo aolep mālejjoñ otemjej. Letok ñan kōm kajoor, letok ñan kōm anjọ ilo jabdewōt mālejjoñ ko kōmij iiooni. O Jisōs, ij ajewōj kōm, Irooj Anij, jar kōn breakthrough ilo finance. Ña ij jar bwe kwōnaaj kake ilo jabdewōt wāween. O Anij, ña ij jar im ajewōj rein otemjej rej kappok jikin jerbal bwe kwōnaaj kapeḷḷọk jikin jerbal kein ñan er, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en lōñ ṃani, Irooj Anij. Kōmij kajjitōk mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ ilo aṃ letok ñan kōm mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ bwe kōmin maroñ in jeḷā manage budget kein am, kōmin jeḷā ta ko rej aikuj in bōk jikier ṃoktata, Irooj Jisōs. Im kōmij itok ñan am ajewōj aolepen finance kein an eklejia kein kajjojo ilo am tōmak kōn 3.5 million ilo kajjojo allōñ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta kein kwaar letok ioon rūkaki rein kajjojo. Koṃṃool, koṃṃool Irooj Jisōs. Ilo aṃ naaj kōṃṃan bwe en bōk jikin ta kein im kōmij tōmak kake. Ilo am tōmak kōn 3.5 million ilo Dallas barāinwōt. 20,000, Irooj Jisōs, kōmij tōmak ilo Enid barāinwōt, ilo Springdale 30,000 ilo kajjojo allōñ. Kōmij ajewōj FIC, Irooj Jisōs, bwe kwōnaaj kake, kwōnaaj kapeḷḷọk kōjām. Kwōnaaj kōnono ibūruon armej. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ṃani en tọọr jān kona ko emān. Ilo aṃ naaj kōnono ibūruon jabdewōt armej, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. O Jisōs, ajewōj aolep extension ko kajjojo. Amount kein rej tōmak kaki, kwōj juon Anij eo eḷap. Kwōj juon Anij eo emaroñ in ḷap. Im ilo am kar ḷōmṇak kōm kallimjek amount kein ak kwe Anij, ejjeḷọk bōnbōn ilo kwe kōnke kwōj juon Anij eo eḷap, Irooj Jisōs. Men otemjej ilo laḷ kab ilo lañ rej aṃ, Irooj Anij. Aolepen jeraaṃṃan kab ta kein kōmij jeraaṃṃan kaki rej aṃ. Ilo am itok im kajjitōk ippaṃ ilo ejjeḷọk kajoor, ejjeḷọk maroñ, ak ña ij jar kōn breakthrough ilo finance. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad jar kōn vision. Jouj jen jitōñḷọk vision in ilo ad jar. Jen jar kōn 1,200 extension ilo kajjojo laḷ in, ilo nation, ilo aolepen jikin kein me King's ejjañin jino in im wōrḷọk ie. Jen jar kōn 1,200 extension. Im barāinwōt jen jar kōn 120,000 armej. Amen, amen. Im jen jar kōn vision in ad 500 extension im 30,000 armej. Jete ej tōmak en ba amen. Amen. Im jen jar kōn 700 cell group, life group. Amen. Hallelujah. Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an. Amen, amen. Ekwe jen jar kōn vision in. Rūkaki Aruan, itok im lead kōj ilo ad wōnṃaanḷọk wōt jar kōn vision in. Jen jar kōn 1,200 extension. Hallelujah. Jen jar kōn 500 im 120 im 30,000. Amen, amen. Ijo kwōj pād ie, kwaḷọk ainikien. Hallelujah, jen jar. Amen. Irooj, kōmij nōbar eok im kautiej eok ilo jibboñōn in, koṃṃool kōn ta in ej bōk jikin, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kotak rūkaki in, Jemem Irooj Anij. Ilo kōttōpar in, ekūtbuuj kōttōpar in an ri-Ṃajeḷ, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rūkaki rein, Irooj Jisōs. Kōn ke ewōr juon kōttōpar eṃōj aṃ likūti ioer, Irooj Anij, im kōmij follow ekkar ñan jerbal in aṃ, Irooj Jisōs. Kōpeḷḷọk mejam ilo reiṃaanḷọk ñan lo 1,200 jikin jar kein an ri-pālle rein, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe en wōr kuṇaam ilo eṃṃakūt in. Kōmij lo 120,000 armej repojak in bōk kuṇaer, Irooj Jisōs. Im barāinwōt 500 jikin jar in an ri-Ṃajeḷ repojak in bōk jikier, Irooj Jisōs. Kōn ke kwōj kalliṃur ke kwe wōt kwōmaroñ in kōṃṃan bwe aolep wāween kein ren bōk jikier. 30,000 ri-Ṃajeḷ rej ejjeplōklōk ilo aolepen kona kein kōmij pād ie, kōmij jar kake er, Irooj Anij. Bwe kwōnaaj jinoin in kōnono ilo būrueer, kwōnaaj kōpeḷḷọk mejaer, kwōnaaj kōṃṃan bwe, Irooj Anij, ren lo eok ilo iiō in ekāāl, Irooj Anij. Kwōpojak in raise up elōñ ri-eṃṃan ded ñan diwōjḷọk, Irooj Anij, ñan aer maroñ in kajutak jikin kein 500, Irooj Jisōs, im kōmij tōmak kaki. Kōmij tōmak kaki bwe ilo jeṃḷọkin iiō in, Irooj Anij, aolepen wāween kein renaaj kūrṃool kōn ke, Anij, kwe wōt kwōmaroñ in kōṃṃan bwe ren āindein. Kōṃṃan bwe en peḷḷọk būruon kajjojo ri-tōl rein aṃ, member rein aṃ, Irooj Anij, ilo aer meḷeḷe im jeḷā kōn kōttōpar in, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe kwōn jinoin likūt ilo kōḷmānḷọkjeṇ eḷaññe kōm ar jab lo ilo wāween aṃ loe. Kōṃṃan bwe kōmin meḷeḷe, Irooj Anij, im kōṃṃan bwe kōmin bōk kuṇaam ilo kōttōpar in, Irooj Anij. Bar juon alen ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in epojak in bōk jikin im eṃōj an bōk jikin, Irooj Anij. Ilo etaṃ koṃṃool wōt. Amen, amen. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt ilo ad jar kōn building project. Amen. Sam 127 ej ba eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Hallelujah. Ekwe elōñ, elōñ project ko me jej kōṃṃani ilo extension in ilo Enid, ebooḷ jerbal ko me jej pojak in kōṃṃani. Hallelujah. Ilo extension kein jet im jouj jen jar kōn building project. Hallelujah. Rūkaki ṇe. Rūkaki kwe, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn building project. Amen. Hallelujah. Jouj jen jar ippān doon. Kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok, Anij Ḷapḷap, Jemem ilañ, kwoutiej kab kwōjarjar. Kōmij itok kiiō, Irooj, im lewōj building project, ekkal kein rej pojak in bōk jikier. O kōmij kajjitōk kōn aiboojoj eo aṃ kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk aolepen jekein rej aikuj in bwe ren dedeḷọk. Ña ij lewōj Ṃajeḷ Island, koṃṃool kōn kien in an ri-Ṃajeḷ ilo aer supply, Irooj Anij. O koṃṃool, kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk project in ilo Ṃajeḷ. Ña ij lewōj aolep kajjojo jekein rej aikuj in bwe ren dedeḷọk. Kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Lewōj ṃwiin ilo 10 awa jour in, Irooj Anij, kōmij jar bwe enaaj dedeḷọk kiiō wōt, Irooj Anij. Kōmij jar kōn aolepen ta kein rej aikuj in pojak in dedeḷọk ijin ṃaan, Irooj Anij. Kōmij tōmak kōn rak bwe enaaj dedeḷọk. O koṃṃool, Irooj Anij, kōmij jar kōn material supply kein, Irooj Anij. Jar kōn finance, Irooj, ñan kadedeḷọk building kein, Irooj Anij. Kōmij kajjitōk, ejjeḷọk am kajoor. Kōmij itok im juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak im lewōj kajjitōk kein. O Irooj Anij, kwōḷap ñan kadedeḷọk men kein. Kōmij jar ilo etan Jisōs. Ilo etaṃ koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jete ej iọkwe rikaki rein aer? Amen. Ij ba jete ej iọkwe rikaki rein aer? Amen. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn Doctor Marocco im Pastor Colleen Marocco. Jen jar kōn Pastor Josh, Pastor Shannon. Aolepen pastor rein nejierro im jibwierro. Barāinwōt jen kotak pastor rein jined im jemed. Jar kōn Pastor Tajen im Pastor Pete. Family in aerro, ajri rein nejierro im jibwierro, im rūtto rein jineer im jemeer. Hallelujah. Im jen jar kōn kajjojo staff im rikaki ro ilo kajjojo extension kein. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk armej ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91:11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Jen jar bwe Irooj en kōjparok kōjwōj. Rikaki Etan, ṃaanḷọk wōt im lead kōj ilo ad jar kōn. Jen jar. Irooj Anij, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Anij, koṃṃool kōn ta in im kwōj kōṃṃane. Anij, ilo am itok iṃaan mejaṃ, Anij, kōmij jar kōn kajjojo rikaki rein jinem kab jemem. Irooj, koṃṃool kōn family in an Doctor James Marocco kab Pastor Colleen. Anij, ña ij jar kōn tōl eo aṃ, Anij, ilo jibboñōn in rainin. Anij, bwe ilo aerro naaj rujḷọk ilo jibboñōn in, Anij, kwōnaaj kakajoor ānbwinnin aerro. Anij, kwōnaaj tōl erro ilo elōñ wāween, Anij. Pād ippāerro ilo jabdewōt jerbal ko renaaj kōṃṃani ilowaan rainin. Anij, ña ij jar, Anij, kōn kake eo aṃ, Anij, ilo rainin. Anij, lewōj rikaki rein nejierro ilo aer jutak likier ilo elōñ wāween, Anij. Koṃṃool kōn president in am, Irooj, Pastor Josh, Irooj, kab Pastor Shannon. Anij, ña ij jar, Anij, kōn tōl eo aṃ, Anij, bwe kwōn kōjerbal erro ilo elōñ wāween, Anij. Kōṃṃan bwe en ankilaṃ, Anij, ilo men otemjej erro ej kōṃṃani ilo jerbal in aṃ, Anij. Lewōj Pastor Jamie kab Pastor John, Irooj, ña ij jar bwe en ḷapḷọk aṃ kōjerbal erro im tōl erro ilo elōñ wāween, Anij. Anij, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Anij, ilo ioon family kein an Pastor Josh kab Pastor Marocco kab Pastor Colleen, Irooj. Anij, koṃṃool kōn aolepen rikaki rein nejierro, Anij. Lewōj president in, Irooj, bar juon alen, Irooj, vice president in. Anij, koṃṃool kōn Doctor Janelle, Irooj. Anij, kwōnaaj tōle, Anij, ijo ej pād ie, Irooj, kwōnaaj kōjerbale, Anij, bwe en tōpar elōñ kōrā ro, Anij, im rej make iaer, Anij. Ña ij jar, Anij, bwe kwōn jouj, Anij, im jipañe, Irooj, ilo aṃ kōṃṃane jerbal in ilo ioon, Irooj. Lewōj rikaki rein jinem im jemem, Irooj, im rej lale kōm ilo eklejia kein an ri-Ṃajeḷ, Irooj. Koṃṃool kōn Pastor Tajen kab Pastor Pete, Irooj. Lewōj erro ilowaan rainin, Irooj, ilo aerro naaj ṃakūtkūt ilo rainin im kōṃṃane elōñ jerbal ko, Anij. Ña ij jar kōn tōl eo aṃ, ña ij jar kōn ankilaṃ ilo men otemjej erro naaj kōṃṃani, Anij. Lewōj ajri rein nejierro kab jibwierro, Irooj. Koṃṃool kōn brother Pajen, Irooj, im sister Kalija im ajri rein nejierro, Irooj. Ña ij lewōj minister Kyle, kōrā in rikaki Hadley eṇ, Irooj, ḷaddik rein nejierro, Irooj. Tōl eo aṃ, Anij, ioon family in aerro, Irooj. Koṃṃool kōn minister Jefferson, Irooj, kōrā in rikaki Joy, Anij, ledik in nejierro, Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Anij, ioon family in an pastor rein jinem kab jemem, Irooj. Lewōj Emiko im men, Irooj, im ajri rein nejierro. Ña ij jar, Irooj, kōn tōl eo aṃ, Anij, ilo ioon kajjojo aolepen rikaki rein rej pād ilo kajjojo extension, Anij. Ḷe kōjerbal aolepen ri-tōl rein kajjojo, Anij. Kōmij jar im kōmij aikuji aṃ tōl kōm, Irooj, ilo jabdewōt wāween, Anij. Anij, kōṃṃan bwe en ankilaṃ ilo men otemjej kōm naaj kōṃṃani ilo rainin, Anij. Ña ij jar im kajjitōk bar juon alen, Irooj, ilo etan Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo ri-tōl rein ilo rainin, Anij. Koṃṃool, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jen jar kōn aolep ministry kein kajjojo. A ñe kwōj lead juon ministry, kwōn wōnṃaantak ñan ijeṇ ṃaan ilo adwōj wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah. Aolep ro rej lead ministry, aolep wōnṃaantak. Iiō in epojak in wōr leader ro me rōkāāl. Jen jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt bwe Irooj en letok ñan kajjojo. Hallelujah. Ekwe ro me rej pād jekdọọn in, itok im likūt peiṃ ioon aolep rein im repojak in lead ilo jota in. Wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aolep leader rein kajjojo. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, Anij, ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn ministry kein raar bōk kuṇaer ilo iiō ej jeṃḷọkḷọk, Anij. Im jar kōn joor rein, Irooj, koṃṃool kōn team in an chairman in. Koṃṃool kōn aṃ kar pād ippāer iuṃwin iiō ej jeṃḷọkḷọk Anij. Lewōj ministry in an kōrā Anij, lewōj rūkaki rein jinem jemem, koṃṃool kōn pastor in jinem, president in im officer rein ṃōttan. Koṃṃool kōn aṃ kar kōjparok er im pād ippāer iuṃwin iiō ej jeṃḷọkḷọk Anij. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol, lewōj ministry in an eṃṃaan, lewōj rūkaki in jemem, pastor Tan im president in, ilo aer jutak ilikierro ilo jerbal in Anij, koṃṃool kōn officer rein, jar kōn ministry in an eṃṃaan Anij, kōṃṃan bwe en ḷapḷọk, O im rej jab lōñḷọk eṃṃaan Anij, ña ij jar. Koṃṃool kōn ministry in an, aolepen ministry kein ilo kajjojo department kein Anij, ña ij jar kōn parking lot, security, rein raar bōk kuṇaer ilo iiō ej jeṃḷọkḷọk Anij, ña ij jar im kaṃṃoolol eok. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, lewōj rein rej bōk kuṇaer Anij ilo aṃ naaj kāālōt er ilo iiō in Anij, ña ij jar kōn mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ Anij ilo aṃ naaj tōl er. Irooj koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok kōnke juon iiō, kōmij tōmak ke juon iiō enaaj wōnṃaanḷọk jerbal kein aṃ Anij ilo aṃ naaj bōk kuṇaaṃ Anij. Kōṃṃan bwe en jejjet kalliṃur kein aṃ ñan kōm Anij. Kōṃṃan bwe 100 eṃṃaan, 100 kōrā, 100 young adult, 100 ice, 100 sunshine. O Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Eñin ej jar eo am in iien otemjej Anij. Kōmij jar bar juon alen, lewōj ministry kein ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ekwe jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jibwe pein doon ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aolep aikuj ko ad. Jouj wōnṃaanḷọk wōt im. Hallelujah. Hallelujah. Ṃaantak, ṃaantak, jouj jibwe pein doon. Jar kōn aikuj kein ad, aikuj eo aṃ. Kajjitōk ippān armej ṇe turuṃ, ta eo ekōṇaan bwe en jar kake. Hallelujah. 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Pilippai 4:19, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Kraist Jisōs. An wōn Anij? An wōn Anij? Kwōj ba aō Anij. Aō Anij. Amen. Im jen jar kōn jitḷọk in bwe Irooj en letok kajoor ñan kōj kajjojo. Jar kōn men in aikuj ko an pastor rein, jined im jemed. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok Jemem ilañ ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōnke kwōj Anij eo im ej Anij in men otemjej. Kwōj Anij in kake, kwōj Anij in kabwe, kwōj Anij eo im ej lo būruōm jān ijo ettoḷọk. Kwōj kwaḷọk ilo naan kein aṃ bwe kajjitōk im kōm naaj bōk, kappukot im kōm naaj lo, kaḷḷaḷḷaḷ im aor enaaj peḷḷọk. Im eñin kōmij itok ilo iṃaan mejaṃ ilo jibboñōn rainin ilo am itok im kajjitōk ippaṃ kōn kajjojo men in aikuj kein am. Kwōj lo būruon ri tōl rein, kwōj lo būruon brother im sister rein, kwōj lo būruon rūkaki rein, kōrā in rūkaki rein im tikōn rein im kōrā in tikōn rein. Kajjojo armej rein aṃ kōmij itok ilo am koba ippān doon. Āinwōt aṃ jiroñ kōm ilo naan kein aṃ bwe ijo ruo kab jilu rej errā ippān doon ie kwōj pād. Im Irooj ilo jibboñōn rainin kōmij itok ilo am jar kōn armej in tu anmiiñ im armej in tu anbwijmaroñ. Jar kōn aolep men in aikuj kein am. Kotak men in aikuj kein an rūkaki rein, jinem im jemem. Irooj ilo jibboñōn rainin kwōj lo būrueerro, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo kōttōpar im kōmij ippān doon ilo am kotak men in aikuj kein aerro im men in aikuj kein am kajjojo. Kōmij itok ilo am kōttāik kōm iṃaan mejaṃ im kaṃṃoolol eok kōn ta in im ededeḷọk aṃ kōṃṃane ilo mour kein am. Im āindein kōmij kaṃṃoolol, lewōj rainin, jar bwe ilo rainin kwōn pād ippām. Kakajoor kōm ilo iien jitḷọk in. Kōmij jar im kajjitōk ippaṃ. Kattoḷọk aolep plan ko an ri kōjdat eo. Aolep jorrāān ko me rej pād iṃaan, ij jar bwe kwōn jouj im kabōjraki. Kōṃṃan bwe ren ettoḷọk jān kōm āinwōt an rear ettoḷọk jān kapilōñ. O, koṃṃool Jisōs, kōmin jab kabūroṃōj eok im kōmin jab būroṃōj. Ak kōṃṃan bwe tōrerein kein aṃ ren erḷọk ijoko otemjej kōm naaj itoitak ie, kōmin kajoor ñan am kwaḷọk kōn āt eo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Im āindein kōmij jar im lewōj kōm kajjojo iṃaan tūroon in jouj eo aṃ. Kōmij jar im ba koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon. Amen, amen. 5 minit over.